Dua. Eh, mă mơnol. Nè, cho. Hăng choi. Nè, ta choi. Ƀun, ča ƀun. Nè tao đi. Hơ, ta. Hơ. Hơ, ta. Hơ, ta. Čê hă anai, anai phŭk nung mê pô, ui, mơjap kơ. Kơ hnuă, kơ yua, kơ yua kơ hnuă. Ơ, ta. Em ơi. Ñu kơ ƀuh kơ anai hă? Anai kâo hmư̆, kâo rơphơ rê, hmâo teh. Anai nong ñu lĕ đa, nă. Anai lĕ ơi ñu kâo đa. Ơi, ñu, pem nong ñu. Tơdah tơgih tao ôh ča. Hơi lĕ anŭn abih dum anŭn. Lăm abih bĕ. Anŭn pô gran phŭt anŭn lĕ. Mơlâo lĕ. Ih gŭ hiăp anŭn kâo kơ mơ̆. Yua kâo kơ ƀuh anŭn. Yua kâo kơ ƀuh anŭn. Yua kâo čang ih gŭ hiăp biă. Hiăp. Anŭn. Yua kơ ñu gran phŭt anŭn. Gran phŭt lĕ, lĕ hă. Gran phŭt anŭn. Mơwet. Anai, rui kơ. Yơh. Ơ, yơh. Yơh, yơh, yơh. Ơ, yơh. Hơ, mĭ hŏ čang ôh nă, hŏ čang ôh. Kâo lĕ pă hŏ čang ôh. Hŏ čang ôh. Kâo lĕ nă rui ñip. Kâo lĕ hŏ ôh. Hŏ, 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 hŏ. Ôh, čang. Lĕ kơ ñu. Kơ yă pơr, yă pơr, yă pơr. Em lĕ gơ̆ amăng thâo ta. Ơ, djơ̆ anŭn. Djơ̆ ih mơ̆, ih kơ mă anŭn, čau ƀut dôm lĕ anŭn, djơ̆ ih anŭn nă. Anŭn kơ čang nă. Anŭn kơ čang, anŭn kơ čang nă. Lah. Ơ, yă. Jai nol nă. Ơ, yă. Ao nă, leo tan. Yă, bơ̆. Thak ñak lĕ ôh, nă, tăng. Ôh, kơ mơ̆ lĕ kơ čer rĕ ta. Chết thôi. Vậy nè. Tôm biang hoi dua, tôm hut. Biang hoi dua, biang hoi dua, ngăt patah. Thâo lĕ ơi, yŏng tê ah. Ơi, kâo lĕ dua mĕ čah. Anai kơ thâo thai lah. Anai kơ thâo thai ta. Ahoai ta đang. Yang lăm mình tơ anăn khuk tơ. Kâo pô hơi anăn ta. Ê, lĕ, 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 rui kơ anai, ñen đe à. Tơ pap brơi mơi wĕ, anai, tơ hĕ mơi pô tơ min. Lĕ ta, lĕ hlâo ta. Lĕ hlâo lĕ. Ơ, lĕ dŭm lĕ mơi ta, ơ, lĕ dŭm mơi kơ rơi, dŭm mơi yơh, ta kơ thầy yat anai. Mă ling. Nô, čô ñu phun kơ. Nam ơi, thâo lĕ, ƀing ƀôn ƀuh thâo. Bao kâo git. Ñu mơnăng tơ ƀuh kơ. Hă? Kơ ai đam mơi jơpa, ih čang ai nam tơ yơ jơpa. Ƀai, ai đam anai ƀuh tah anai. Ai đam anai. Dŭm mơi, dŭm mơi. Dŭm mơi lăm. Ơ, jai. Ñu kơ rơi anai. Hă, čai ôh. Tâo ơi čô. Tâo ơi čô, ih kơ khăp kơ anai kơ anai. Ơi, kơ tơma ơi anai. Mơi ča ƀun. Tâo min lĕ anai. Lĕ, huai lĕ anai, hơr čăk măk kan. Dua tôh, tôh, duh min anai. Anai ƀai. Kơ nong, ơi, kơ jai. Ơi, kơ wa čuh ih. Lĕ anai, anai, ñu lĕ anai. Ơi, ta ong kơ. Lui rai ñu dua tôh kriu. Ñu lĕ anai. Ơ, pơphara nua, tơ lĕ kơ anai. Mơi ta, anai kơ tui ñu. Anai lĕ ñu lĕ, wa phen ñu. Tơ min, tơ min kơ hơr anai. Tơ anai. Năng ƀai. Hơ, bơ tơ rô. Lĕ, anai, anai. Ơi, yang yang pit. Hăm đang ngă lĕ, ơi, chịu ngă hlŭt ñu wai. Dê, kâo kuai tŭ ngă hlŭt kâo, hlŭt ñu wai, ngă wai lĕ. Hơi đe anai, tui čô min čuông wai. Tơl dua tôh hŭn, ơ anai, ča ƀun anai. Ơ, hua ta. Kơ hăt čăk. Ôi, anai rơi dua ñu. Hua ta, mơ̆ anai bưng ñu, bưng rah ƀa hŭn, bưng anai min. Ñu klă anai. Dua klĕ, dua gih anai. Kâo kuai anai, hua anai, hua bla rô yơl. Mi yơl lah, ñu kuang kơ. Hă anai bla rô kâo anai. Anai dŏ pơ anai, rai pơ kâo anai anai. Ih, ñu phe kâo ñu mơ̆ hăng čô anai. Hă rai hĕ? Rai pơ anai. Anai, anai, pơ anai, anai, ơi, anai, rai pơ anai anai ƀi. Gơnam hă. Mơi anai mơ̆n anai, anai gơ̆ng ơi, ta kơ lui rai mơi, dua tôh mơi, mơi mă anai. Ơi, jing ñu bla rô, ơi, čeng ñu anai. Anai mơi, anai, mă ling ñu anai mơi anai. Ngơ gĕt. Gơnam bla rô hă. Ngă ta. Ơi, yơh lĕ. Kơ anai khuk, anai tâo, anai wăt, anai tâo mơi hơi gĕt. Bông mă. Bông mă. Anai tâo. Hă? Hă?